Bienvenue à l'Ecoula d'Efourier. Nous sommes là à Saint-Nicolas depuis le début de cette semaine pour cette nouvelle expérience de formation. L'è eun semana de formachón, iaou no prezèn di role di joà deun la sosiétoù valdoténa, é pa que la sosiétoù valdoténa. Lo matin, n'en fé de conférences. Donc, voilà, on se prend pas trop la tête, mais d'une certaine façon, ça permet aussi de dire des choses qui ne sont pas dites dans d'autres cas de figure. É poué de joà deun lo pré, diretamente deun lo pré, n'en zoyà a fiolet, rebatta, tsan, que son de sports traditionnels, séilla en Val d'Outa. C'est un peu la lancée de baseball, ok ? Le lanceur de baseball lance la balle comme ça et le joueur la renvoie. Ici, le serveur adversaire lance la balle en haut. Siou de la Val Maira, in provincia de Cuni, din la nostra valada parlèn lo patouè, ma per fare un'immersion de la lenga, sono venuto qua nella vicina Valle d'Aosta a questa settimana di cultura, dove ci sono tante persone che arrivano da paesi diversi proprio per capire e comprendere le diversità linguistiche. À la place du francoprovençal, l'occitan, peut-être on aurait le même résultat, bisyllabique, possible, s'il fallait faire la distinction français-occitan, italien. L'avéprou n'en fé de cours de lenga francoprovençala, é crèyo que si l'è la partia que me plézì-me de pi. Tu as dit « mare », n'est-ce pas ? Et en fait, dans pas mal de patois, il s'est passé à « re », comme en Vallée d'Aoste par exemple aussi. Donc ça fait « chien la mare ». Possible. Oui, oui, exactement. Si encò en tren de aprendre lo patoué, n'i comenchà eun an fé, é venì séilla pe entrené lo patoué, l'è eun baga zenta pe me. Il momento più interessante è il rapporto, la discussione tra le diverse culture, proprio per riuscire a comprendere le diversità fonetiche e linguistiche delle varie regioni d'Italia e del mondo. regla, giunto io a l'autre fait, dans le sens que si en français totzor « pré » é totzor « pra » en occitan, en francoprovençal, en si cas, la consonne que t'o lé devàn lo A, y è po una consonne palatale. Adon, lo A i reste du, i reste bo, te lo pren po. N'en fé to de joà la nét, é ouè, ne si fran divertì-me a zoyé a la morra, n'avo totzor vi zoyé, ma n'avo jamé prouó, perqué diavo que l'è pa bon, é setta semana l'è itó una ocajón pe se beté en joà. Allez, Derry, va-te, va-te. Chiudila, chiudila. 7, 7, 7. 17, 17, 17. La 5, 6, 7. Penso que lo momàn pi zen l'è itó can n'en fé lo cours de lenva, é n'ayèn un professeur suisse, Raphaël Maître, que prezè deun lo son patoué d'Evolène, que l'è justo sé dérì de no. É lo masse, masse, y è dou verbe machià, que l'è lo mimo que lo fransé « mâcher », ma chè dut po le béchie. Rinque po le béchie. Adon, lo monde munzon, é le béchie masson. Però n'en pouchì comprendre la diversitoù, ma lo fé que le zi se comprègnon, en fait, hein. E la lingua, alla fine, è un passepartout che unisce i popoli, unisce le montagne, ed è quello il bello di saper comprendere una lingua e avere una chiave di accesso nelle diverse culture alpine. N'en bien prezà patoué, é sen contèn que pouchèn co fé pratica co entre no é co avoué de zi de l'étrandjì. É ara n'en fenèt. Merci.